Ephesians chapter 4 na verse 29. Em i tok olsem, "Do not let any unwholesome talk comes out of your mouth, but only what is helpful for building others up according to their need, that it may benefit those who listen." Wow. Church, pasin bilong prea na sikim God long tok, bai yumi save kisim long offering o communion. That mi aplaim long laip bilong mi long dispela. Na taim mi kam long dispela, na stat bilong dispela tok olsem, "Do not let any unwholesome o korap toktok i kamaut long maut bilong mi." But church, mi sampela taim mi save mekim dispela. Mi save mekim dispela. So taim mi bel kros long, especially ol pikinini. Taim ol i mekim, mi no save westim, mi save tromoi tok i go pinis. Okay, nau, but mi no save mekim planti taim. I save kam long taim we i gat, wanem, presa bilong ol dispela kain i save kamap, mi no save westim, mi save tromoi. But nau, taim mi kam long dispela, mi kirap tok, "Larim, mi lusim. Mi lusim, mi sikim God long narapela tok." But then, 2 Timothy chapter 3 na verse 16, i kam stret long main bilong mi. Na mi lukim, nau mi tanim i go long dispela page. 2 Timothy chapter 3 na verse 16. Em i tokim mi olsem, "All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, training in righteousness, so that the man of God may be truly equipped for every good work." Wow. Okay. Nau mi yet mi sindaun na mi skelim mi. Wai bai mi lusim dispela tok? Because dispela tok nau, dispela tok we bai mi prisim long Sande. Mi mas prisim long Sande. Bai mi kamap wanpela eksampel long dispela tok we mi pat long en. But nau tok long 2 Timothy chapter 3 na verse 16, em i helpim mi na bringim daun bel isi long mi. Na i tokim mi olsem, dispela tok em i kam long rebukim mi. Wanem failure, church, wanem failure bilong mitupela, na wanem tok i kam, yumi akseptim. Yumi mas akseptim, bikos i kam long korektim yumitupela, a? Rebukim yumitupela, tisim yumitupela, long bai yumitupela i mas kamap gut long ai bilong Papa God. Wanem samting that God i gat nid long laip bilong mitupela, em bai kam gut stret. Bikos tok bilong en, em i helpim yumitupela long dispela eria. Nau, yumi go gen, go bek long Ephesians gen, na yumi luk dip moa gen insait long dispela. Em i tok olsem, long wanpela hap bilong en em i tok olsem, "But only what is helpful for building others up according to their need, that it may benefit those who listen." Now, the revelation that mi kisim long hia, long building useful, sorry, helpful, yeah, useful for building. Church, the word of God is useful to build us. We are the building, church. Yumi em haus ya, haus bilong God. Yumi em haus bilong God. Na tok bilong en, em i kamap olsem material. I pat long sampela material bilong dispela haus, that God em yet em kapenta bilong dispela haus. God yet em i kapenta bilong dispela haus, na bai i kisim dispela ol material, na em bai bildim dispela haus. Na bai bildim dispela haus, na haus ya em bai kamap strong. Na taim nogut i kam, taim ren na win i kam, dispela haus i no inap bruk, i no inap pundaun, em bai sanap strong. So church, yumi em haus bilong God. Na nau mi lukluk i go bek long dispela. Timothy em i tok olsem, dispela tok bilong God em useful to teaching, rebuking, correcting. Oh, okay. Nau, teaching, rebuking, correcting. Em dispela em pat, sampela pat long material bilong dispela haus, yu ken nemim. Em dispela mi mensenim long yu. But planti sampela tok moa, em i pat long material bilong dispela haus. Yu ken nemim. Em bai kam in na bildim yu ap, na bildim yu ap, na bildim yu ap. Na behind lo verse 17 em tok olsem, so that the man of God may be truly equipped for every good work. Haleluya. Now, lo hia em tok olsem, so that, sorry, lo hia em tok olsem, correcting and training in righteousness. Haleluya. Taim every word of God, Papa God em wok lo bildim dispela haus, bildim dispela haus, bildim dispela haus, pen bilong dispela haus, em i part lo tok bilong God, that em i kalarim dispela haus, na haus i kamap so beautiful, that em i sanap, na it looks so colorful. That means, disla haus em i stand righteous lo ai bilong Papa God. Haleluya. Romans chapter 1 na verse 17. The righteous shall live by faith. The righteous shall live by faith. Taim yu sanap strong, wantaim bilip blo yu, righteousness bilong God i reveal lo laip blo yu. This is the foundation lo laip blo yumitupla. Taim strongpla win, storms i kam lo nokim daun disla haus, bai no nap pundaun, bikos i holimpas strong bilip blong en antap lo tok bilong God. Hau em sanap, em sanap. Nau, yumi lukluk gen lo narapla nogut sait bilong en about our word. Disla tasol em bai brukim daun sampla wing bilong haus i go daun, disla, then kala bilong disla haus em bai no nap kamap brait. But mi putim i kam lo harim na understanding bilong yumi lo disla moning olsem, yumi mas careful lo lukautim toktok bilong mitupla. Em wanpla samting, em disla, bai yumi go through long en yet, bai yumi lukim planti lo ol gutpla tok bai ken helpim yumi moa. Haleluya. Nau, taim yumitupla i sanap, wanem samting lo yumi go bek lo Ephesians. Ephesians em tok olsem, Ephesians em tok olsem, haleluya. Em tok olsem, that it may benefit those who listen. What kind of benefit that yumi ripim? Haleluya. Faith em wanpla bikpla samting that yumi luksave olsem, narapla brata em i sanap ya, em i tok olsem, faith comes from hearing, hearing the word of God. Em benefit blo yu na mitupla lo harim tok bilong God. Taim yumi kisim tok bilong God, yumi risivim tok bilong God, faith raise up insait lo laip blo mitupla. Then yumi lukim olsem, disla haus that God i bildim, i no inap muv. Em bai sanap na sanap. Haleluya. Yumi lukluk go bek gen, wanpla scripture ken helpim mitupla. 2 Corinthians chapter 3. 2 Corinthians chapter 3. 2 Corinthians chapter 3 na verse 2. Haleluya. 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 Na sapos yumi lukluk lo disla, yumi stap, mi continue lo Ephesians. Ephesians. Sapos yumi lukluk lo disla, wanpla samting that yumitupla i sanap, yumi reflektim komuniti bilong mitupla, haus lain bilong mitupla, famili bilong mitupla, bikos tok bilong God i bildim laip bilong mitupla, na yumitupla i sanap strong, yumitupla i no inap mekim wanpla samting that people can lukim negative side bilong mitupla. But ol bai kam klostu lo mitupla, ol bai foloim yumitupla, wanem God yumitupla lotuim, ol bai bihainim yumitupla. Haleluya. So yumi lukluk go lo Corinthians, 2 Corinthians chapter 3 na verse 2, em i tok olsem. 2 Corinthians chapter 3 na verse 2, em i tok olsem, "You yourself are our letters, written on our heart, known and read by everybody. Hallelujah. You show that you are letters from the Christ, the result of our ministry, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not on tablets of stones, but on tablets of human heart." Hallelujah. Hallelujah. Church, olsem yumi tok, the word of God, em i olsem material blo bildim dispela haus, and we are the house. Na church, like lo hia, the word of God, lo hia, lo pulpit, lo hia, em i save preach out, mipla save preachim out i kam long harim blo yupla. I save kam long harim blo yupla, yupla harim, yupla pilim touch blo God lo laip blo yupla, yupla pilim presence blo God lo laip blo mitupla. Okay, nau, bai yumi act upon lo disla tok, o nogat? Bikos wanpla samting lo hia, em i tok olsem, yumitupla, em bai kamap leta lo narapla man bai ritim lo laip blo yumitupla. Haleluya. Nau, sapos yu na mitupla i kamap olsem leta lo man i ritim lo laip blo yumitupla, wow, em bai interesting. But tingim, i gat tupla sait blo leta ol man bai i ritim lo laip blo mitupla. As a Christian, mi laik tok olsem, yumi sa kam, ol man i stap ausait, em ol man i gat ai, ol i gat tingting, ol i gat lukluk, ol i gat bel, ol i gat we lo toktok i stap. Yumitupla sa kam lo lotu, yumitupla sa kam lo lotu, na yumitupla sa go bek gen. Wokabaut blo mitupla, behavior blo mitupla, character blo mitupla, aiya, ol man i sa lukim yumitupla ya. Amen. Ol man i sa lukim yumitupla ya. Nau, lo nogut sait blo en, bai yumi mas be careful, bikos ol man tu bai i ritim disla laip blo yumitupla. Em wanpla samting. Olsem na lo hia, lo disla samting yet, sapos yumi lack lo disla eria, wanpla samting lo helpim na strongim yumitupla kam bek, em tok blo God. Tok blo God tasol. Tok blo God i stap lo, sori, Psalms 119 na 105. Em i tok olsem, "The word of God is a lamp to my feet and light to my path." Haleluya. So tok blo God, em i lait lo yu na mitupla wokabaut. Lo menteinim disla leta, ol preacher, ol i preach lo hia, ol i preach i kam lo harim blo yu na mi lo hia. Na taim yumitupla go ausait, yumitupla menteinim disla laip lo Krais Jisas. We shine for Jesus lo wanem community, wanem hap yumi wokabaut. So that, wow, ol man bai ol i kam. Ol man bai i kam. Ol man bai i kam. Na luksave lo disla God yumitupla i sevim. Ol man bai i kam, na ol bai i raun na bihainim yumitupla. Wow, mi lukim disla man, em narapla kain. Mi lukim disla man, em narakain, narapla kain. Na disla man, aiya, nais ya. Mi bai bihainim disla man ya. Mi bai bihainim disla sista ya. Em, that's the way yu na mitupla i mas reflect lo community na haus lain na family blo mitupla. We shine for Jesus, church, so that yumi lukim han blo God lo laip blo mitupla. I go daun, em i tok olsem, liklik hap ya, em i tok olsem, "Not on tablets of stone, but on tablet of human heart." Okay, human heart. Yumi tingim lo buk blo Mak chapter 4. Haleluya. Hat blo yumi representim gutpla soil. Amen. Gutpla soil. Na taim tok blo God i kam, em bai pundaun gut lo disla gutpla graun, na disla graun, na disla tok em bai kamap gro na bai i multiply. Na yu na mitupla bai kamap fruitful lo laip blo mitupla. Okay. Nau, yu lukluk, i related lo go lo Luk chapter 6. Luk chapter 6 na verse 45. Kam lo Luk chapter 6 na verse 45. Haleluya. Luk chapter 6 na verse 45. Em i rit olsem. Em i rit olsem. Em i rit olsem. The good man bring good things out of the good store up in his heart. And the evil man bring evil things out of the evil store up in his heart. For out of the overflow of his heart, his mouth speak. Church, em i klia. Harim bilong yumi lo disla reading lo disla moning, em i tok olsem, wanpela maut na wanpela hat tasol. Wanpela maut na wanpela hat tasol. But tupela toktok em i kamaut lo disla wanpela hat na wanpela maut. Nau, em choice bilong mitupela. Em choice bilong mitupela. Em choice bilong mitupela, church. Bai gutpela toktok tasol em bai kamaut lo disla wanpela hat na wanpela maut bilong yumitupela, o bai narapela tok tu bai go wantaim lo disla? So mi putim olsem i kam lo understanding bilong yumi, bikos, church, sampla taim i sa blokim blessing bilong mitupela. Sampla taim ol negative word we i sa kamaut lo laip bilong mitupela i sa blokim breakthrough bilong mitupela insait lo God. Olsem na mi laik putim disla kam lo harim, understanding bilong yumi olsem, taim yumitupela i save olsem yumi step in lo disla sait, i gat second chance lo yu na mitupela kam bek lo God na repent bipo lo God. God forgive and God forget. I wipe out, olsem pasta i bin mensenim lo disla moning. Wanem sin pasin yumitupla mekim blo nau, blo tumora na blo bihain bihain. Haleluya. Blood of Jesus em waipim aut lo laip blo yupla. As long as yu tokaut. Yu tokaut lo bel blo yu, wanem yu gat long en, wanem yu no gat long en. Haleluya. Olsem na lo disla moning, tok i kam lo helpim mitupla that em choice em i stap lo mitupla. Hau bai yumitupela bihainim dispela rot long gutpela sait bilong en, o nogut sait bilong en? Em, mi larim i kam long harim bilong yumi long dispela moning. Yumi kam long buk bilong James. James chapter 3. James chapter 3. Haleluya. James chapter 3, longpela rit liklik. Em i tok olsem, when we put bit, rop i stap long maut bilong hos ya, but bai yumi lukim tupela sait bilong dispela rit, bai kam klia long harim bilong yumi na understanding bilong mitupela. Okay. When we put the bit into the mouth of horses and make them obey us, we can turn the whole animal and take, em i tok olsem, or take ships as an example. Although they are so large and was driven by the strong wind, they are steered by a small rudder. Whatever the pilot wants to go. Likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes a great boast. Consider what a great forest is set on a fire by a small spark. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole person, set the whole course of his life on fire, and itself set on fire by hell. I go daun gen, em i tok olsem, long ves 7, em i tok olsem, all kinds of animal, birds, reptiles, and creatures of the sea, and been tamed and have been tamed by men. Haleluya. But no man can tame the tongue. It is a restless evil, full of deadly poison. I go daun em i tok olsem, "With the tongue we praise our Lord the Father, and with it we curse men who have been made in God likeness. Out of the same mouth we praise and cursing. My brother, this shall not be." Haleluya. Dispela i no ken kamap long laip bilong mitupela. Oke, long hia, rit em i tok olsem, ol animal, em i tok olsem, Baibel i mensenim ol animal. Em isi long man i tame ol, bai mekim ol i foloim ol, i bihainim ol, like hos na sip. But dispela tang, olsem, em i tok olsem, yeah, Proverbs 18:21, em i tok stret. Tongue has the power of life, tongue has the power of life and death. Tang bilong yumi i gat pawa bilong laip na dai, em i stap long tang bilong mitupela. Na em i tru. Long hia, Baibel, James i mensenim long hia, em i tru. I no gat wanpela man inap long tame dispela tang. And that is true. So church, mi kisim bek i kam long mitupela, long laip bilong mitupela, that dispela samting that man nogut i save putim i kam insait long, especially yumi born again Christian. We filled with the Holy Spirit. But sampela taim, dispela bai creep in long laip bilong mitupela. Na yumi mekim sampela tok kranki i go long sista bilong mitupela, brata bilong mipela, o wanem, ol frens bilong mitupela. Then ol man bai i rilaisim, ol man bai i lukim yumitupela na understandim yumitupela olsem, "Oi, yupela, ol lain ya i save tok, 'Praise the Lord, haleluya.' Wai na yu wok long mekim dispela kain toktok gen olsem?" Si, ol man bai i ritim laip bilong yumi long dispela kain. So, mi laik kisim kam long harim na understanding bilong yupela olsem, lukim, yumi gat olgeta right, covenant right long yu na mitupela i ken satim daun dispela wanem kain ol tok we i kamaut long maus bilong yumitupela. Yumi gat olgeta right long mekim. Yumi no ken alauim long kam. Haleluya. So that em bai bringim hevi kam bek long mitupela. Long Proverbs chapter 2, sorry, Proverbs chapter 6 na verse 2, em i toktok long tok bilong mitupela i olsem em bai trep, em bai trepim yumitupela. Yupela i ken tingim, tok bilong yumitupela gen, em bai trepim yumitupela. Tok bilong yumitupela gen, em bai eksposim yumitupela. Wanem samting that yumi wok long toktok hait ya, yumi kirap nogut olsem toktok bilong yumitupela gen ya eksposim yumitupela. I kamapim yumitupela ples klia pinis. Na yumi mekim wanem? Yumi sanap pinis long ai bilong komuniti, o ai bilong kot, jas, long jasim yumi akoding long wanem ol tok yumi toktok long en. Haleluya. Long mi putim dispela i kam long harim bilong yumi long dispela moning that yumi tek kontrol long maus bilong mitupela. Haleluya. Mi wanpela papa, mi kamap piksa long dispela, long harim bilong yupela, that mi eksplenim long yupela pinis. Mi laik ranawe long dispela tok. Mi laik sikim God long narapela tok, na bai mi kisim long share wantaim yumi long dispela moning. But 2 Timoti chapter 3 na verse 16, i lait i kam long main bilong mi na mi lukim na mi tok, "Wow." Na taim mi ritim, mi tok olsem, em tok bilong God tasol, em bai i kam, em bai ribiukim mi, em bai korektim mi. Na mi em haus ya. Na mi em haus ya. Na em bai bildim mi ap, bildim laip bilong mi ap, i bildim mi ap antil mi ken sanap strong, na avoidim wanem kain kain ol toktok, o wanem kain we that i wok long kam long laip bilong mi, so that mi ken sanap strong, na go het, na mekim wanem samting that God i gat calling long laip bilong mi. Em mi kamap example long church long dispela moning, that yu na mitupela i mas gat dispela main, mitupela i mas gat dispela hat long sevim God long dispela area. Olsem na, mi larim dispela gen i kam long harim na understanding bilong yumi long dispela moning, that long Ephesians chapter 6 gen, Ephesians chapter 6, sorry, Ephesians chapter 6 na verse 6 na 7, bai yumi go bek gen long en, bai helpim yumitupela, helpim yumitupela. Em i tok olsem, sorry, Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 na bai yumi lukluk i go antap long verse 6. Em i tok olsem, "Let no one deceive you with empty word. For because of such things, God's wrath comes on those who are disobedient." Oke, harim dispela. "Therefore, do not be partner with them." Brother Bruno i serim testimony bilong en long hia. Church, taim yu na mitupela i kamap partner, yumi kamap partner long man, em i dispela kain man, o dispela meri, em i dispela kain meri, em bai pasin bilong en bai i impatim long yumitupela. Pasin bilong en bai i impatim long yumitupela. Na yumitupela i kamap pat long dispela kain man na dispela kain meri. But wanpela samting that Brother Bruno i share long hia, that yumi mas kamap partner long wok bilong God. Yumi kamap partner long vision bilong dispela church. Amen. Yumi mas kamap partner long vision bilong dispela church, so that wanem samting yumi lukluk forward long en, yu no inap misaut, yu bai ripim blesing bilong yu. Haleluya. Yu bai ripim blesing bilong yu. But yumi katim op ol man na meri, ol dispela kain man, dispela kain meri, we yumi partner wantaim ol. Ol bai bringim nogut bilong ol i kam antap long laip bilong mitupela. Na wanem gutpela bilong mitupela, we yumitupela i save mentenim long laip bilong mitupela, em bai pol daun. Na yumitupela bai bihainim ol. Olsem na mi laik larim dispela kam long harim na understanding bilong yumi long dispela moning that yumitupela i mas partner long vision bilong dispela church. And the main thing that yumitupela i putim hat bilong yumitupela long en, bai yumi lukim reward bilong yumitupela, em i stap pinis. God i priperim pinis i stap long yumitupela bai kam tru long en. Haleluya. Olsem na, long dispela moning, mi no gat planti tok long share wantaim yumi long dispela moning, but mi laik yupela holim Baibel bilong yupela. Haleluya. Mi gat last word, wanpela note mi tekim long dispela moning. Na mi raitim daun, na mi laik yupela olgeta holim Baibel bilong yupela go antap. Holim Baibel bilong yupela go antap. Tenkyu. Oke, yupela putim daun. Oke, mi rit. Haleluya. The Bible as the word of God contains the mind of God. Amen. The Bible as the word of God contains the mind of God. Church, you are mindful of God. God is so mindful of you. Haleluya. God is so mindful of you. God em mindful of you. Mind blong en, hat blong en, yumitupla i stap insait. Na yumitupla i stap insait, yumitupla i stap insait. Yumi holim strong disla lav blo yumi na laikim blo yumi long God, yumitupla i stap insait. Haleluya. Mi rit gen i go daun. Em i tok olsem, "Read it to be wise. Believe it to be saved. And practice it to be holy." Hallelujah. Read it to be wise. Woo. Taim yu rit, yu continue long rit the word of God every daily life blo yu. Laip blo yu, em bai kamap gut. I no gat wanpla samting em bai interfere lo laip blo yu, amamas em i pulap lo yu. Kain kain gutpla tingting blong God em bai kam antap lo laip blo yu. Na em i tok olsem gen, em i tok olsem, "Believe it to be saved." Church, our faith save us. Faith blong mitupla i sevim narapla. Uncle Gerald, em i toktok lo eksiden em i go through long en. Em faith blong en i sevim em. Faith blong en i sevim em. Yumitupla i bilip long en, yumitupla i bilip lo disla tok, yumitupla bai save. Amen. Yumitupla i bilip lo disla tok, bai yumitupla i save. I no gat wanpla samting bai sevim yumitupla, but bilip blo yumitupla tasol lo disla tok, em bai sevim yumitupla. Haleluya. Na i go rit gen i go daun, em i tok olsem, "And practice it to be holy." Haleluya. Church, tok bilong God, yumitupela i harim, harim, na yumitupela mas become the doer of the word. We must doing it. Yumi mas duim tok bilong God. Yumi mas yusim, yumi mas bihainim, yumi mas putim tok bilong God into practice, so that yumi lukim result bilong wanem samting that yumi peim prais long en. Commitment bilong mitupela, that yumi stap na mekim inapim laik bilong mipla antap lo disla tok, na yumi kontiniu lo praktisim, yumi tu kontiniu lo bihainim ol laip bilong mitupela, bai yumi lukim result bilong en bai kam lo laip bilong yu. Haleluya. I no inap abrus, physical ai bilong yu bai lukim stret. Physical ai bilong yu bai lukim stret. Uncle Gerald, em lo physical ai bilong en, i lukim mighty han bilong God antap lo lek bilong en, through lo faith bilong en. Em i kalap kalap na i soim yumi ya. Em faith i wok ya. Faith i wok ya. Haleluya. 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 I rit i go daun, em i tok olsem, "It contains light to direct you. It contains light to direct you, food to support you." Hallelujah. And comfort to cheer you. Hallelujah. Food to support you, light to direct you. Olsem mi tok lo Psalms 119:105, verse 105. The word of God is a lamp to my feet and light for my path. Tok bilong God, yumitupla i rit, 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 rit long en olgeta taim, em bai kamap lait lo yumitupla i wokabaut. Dairektim wokabaut blo mitupla, tingting blo mitupla, ways blo mitupla. Na yumitupla wokabaut, na yumitupla i gat disla tingting, mind bilong God i mas pulap lo yumitupla. I go bek gen, em i tok olsem, food to support you. Haleluya. Haleluya. Tok bilong God em kaikai blo spirit man bilong mitupla. Taim yumitupla i pulap lo tok bilong God, spirit man bilong mitupla bai feed lo disla tok ya. Bai feed lo disla tok, and bihain bihain bai yu kamap somebody. Yu bai kamap conqueror, yu kamap winner, yu kamap champion. Haleluya. Lo tok bilong God tasol. Haleluya. Las long en, em bai kamfotim yu, na bai yu shout of joy. Yu bai amamas. Bai yu amamas i pulap lo yu. Amamas bilong God em bai pulap lo yu, na i pulap lo yu moa yet. Haleluya. Mi kam lo pinis lo tok blo yumi lo disla moning, na mi bilip, wanem Papa God i leim lo hat blo mi, mi share kam lo harim blo yupla. Tenkyu lo harim, na God i ken blesim disla tok lo bel blo yumi olgeta. Thank you and God bless.